Nuxmaxẽ, pessoalgü yigü, tarümoxẽgü taãẽgü ñaxü̃cüna rü moxẽchi naxca̱x ñaã ngunexü̃cüna marü guxü̃ nawa ñaã nügücüna mexẽchi. Rü moxẽchi naxca̱x imoxü̃ taca nunti ngau ñaxü̃cüna namaã ñaã churamaxẽma cüna rü ñaã narümoxẽchi ñaxü̃cüna nüxü̃ itape̱xẽ tarümoxẽ. Nuxmaxẽ, ñuxre rü daanewa ñaã canawa rü moxẽchi naxca̱x ñaã churamaxã Jackson, cana mais conhecido como Mini DJ. Chaueneẽgü, cana locutor tiã da nuã, tá por aqui na rádio, como era, Mac, né? Tá na parte, aniversário, que não acontece, não, é sobrinha da prima, né? É a Nair de 15 anos, irmão, a gente vai lá, quer, pena curte, pena comenta, pena mega, minha obrigação, moxẽchi. Mana ta ina cana, samu cana mundial cana, norĩ taxüma taãẽ nawa tangẽxmagüxü̃ cana toma chaguea i locutor, tama locutor, wüxiarü, guxü̃ ñaã comunidade tanto, município tanto, toma chigü. Ñu̱xũchi nangẽxma tapuracü cana. Nüxü̃ tórü ãẽ̱xgacü cüchi Funais ngextá isolado naãneẽgü, cana puracü tama i nangẽxma Tupana naxata. Rü ngẽmaãcü duü̃xẽgü rü taãẽ rü tórü taãẽruü̃ cana. Chama ta cana rü namaã i taãẽ nawa ya da taunecü yigü yangaugü ya. Nuré nawa i ngẽxmagüwa rü meã tonaxüpetü ngẽma guxü̃ma i ngẽma rü marü muxü̃ma na naxaegügü i tamücügü. Taiyagü, yaixĩ rü buei rü nataãẽgü. E aniversariante namaã toma nanaxü̃gü, nana compartilha namaã i taãẽ. Rü ngẽmaca̱x moxẽgüxü̃chi naxca̱x i guxü̃ma, ngẽxguma pena mexẽchigagü cana yexeraãcü pe cana curte rü wüxi pergunta, wüxi formação que fica. E chorumexẽchi na tüxü̃ ta incentiva namaã wüxi mexẽ chama cüga yixema ngẽmaãcü, na ngẽmaãcü wüxigu na controla, wüxigu yangegüxü̃ca̱x, ngẽma mexü̃gü Tupana tüxü̃ naxãcü. Yerü cuma rü cueña moxẽchi naxca̱x i guxü̃ma rü marü ngẽxguma. Moxẽgüxü̃chi pessoalgü ñaxü̃cüna rü ngẽma nixĩ yigü na rü moxẽchi taãẽgü ñaã chütaxü̃wa rü moxẽchi ta tümaca̱x ngexü̃ daunecüna rü nuã tarümoxẽgü ga taãẽgü ñaã Reginaldo, ñu̱xũchi ñaã churamaxẽma cüna, moxẽchi ñuxre guxü̃ nachicawa ngẽmaãcü pena ga rü narü tolaxü̃ nacüna. Rü ngẽma cuxü̃ rü tanücuxĩnü i nachiga.